Madanm, envite, i fer mon loner pour resevwar parmi nou Vis Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny. Nou dir byenveni osi bann CC members, chairperson e sekreter zeneral parti. Tou envite. Byenveni dan sa seremoni louvertir nou legzibisyon istorik, La route vers l'indépendance. Mersi bokou. Kanmarad, envite distenge, bann veteran, bonn apremidi e byenveni. Ozordi nou pe selebre 62 an nou legzistans konman en parti politik. E sa lannen osi, Sesel pe selebre 50 an son lendepandans. Rezon ki nou'n rasanble ozordi pour nou retras ou reviv sa moman istorik dan listwar nou pei e parti. Atraver sa legzibisyon, La route vers l'indépendance, i pa zis en koleksyon portre ek dokiman. I rapel vivan lo zot lalit, zot kouraz e vizyon nou per fondater ki'n fer Sesel debout ozordi konman en pei lib e fyer. Nou remersye tou bann ki'n kontribye pour fer sa legzibisyon vin en realite e nou remersye zot tou pour zot prezans. Pour kontinyen avek nou progranm, mon annan loner envit Msye Georges Constance pour adres nou avek en parol refleksyon lo nou listwar e nou lalit. Mersi, madmwazel. Mon vreman apresye ki parmi tou zot ki la, mon'n ganny swazir pour koz en pti gin lo nou lendepandans. E letan mon regard bann dimoun la, eski mon kapab koze? Well, wi, an menm tan mon war bann dimoun fondater la, papa nou Frichot e tou lezot, i fer mwan reflesir en pti pe deryer kot nou ti konmanse. Bon, pour konmanse, nou koz lo nou lendepandans. Orizinalman, lendepandans Sesel se gras a Msye Albert René. San okenn dout. Msye René, dan son plan a lon term ki i ti annan pour Sesel, i ti vwar pour dir there is no alternative, se lendepandans. OK? Son lendepandans nou konnen, bann ki rapel sa letan, nou konnen kot bann sitiasyon ti pe arive. Ler ti pou pran diskite Msye Mancham, Msye René, e pa bliye, ti annan RT pe fer serten, RT, eskiz mwan, SMB, nou telefonn, Radyo Sesel la, pe fer serten mistake, akoz zot pa pe mansyonn de dimoun. Dan sa lepok, ti annan Msye René, Msye Mancham, Msye Finlay Rosélie, Madanm Delhomme. Sa kat dimoun fodre pa ki nou bliye dan nou listwar, dan nou moral, fodre i antre. E mon pa war labsans, ti annan labsans Msye Rosélie e Madanm Delhomme. Alors, SBC fodre bouz en pti pe dan sa direksyon, pangar nou pou mislead nou bann zenerasyon. Dan sa sans, Msye René ki ti annan son plan, son plan se en gran plan by faz, OK? I ti annan pour li, enn premye, se lendepandans. Dezyenm, letan in ganny lendepandans, en preparasyon pour en lot faz, Leta Sesel, se en sanzman gouvernman, nou apel sa koudeta. I real, i fer lefe, i pozitiv osi. An alan, mon pou eksplik zot. E ler in ariv sa, apre nou antre dan one state party, e tousala se gras a nou lendepandans. Si nou pa ti ganny sa lendepandans, ti enposib pour nou bouze, pour nou ariv kot nou'n arive ozordi la. OK? Ler nou ganny nou lendepandans, e plis ankor nou ganny nou repiblik, pa bliye. Nou pran nou lendepandans plis Repiblik Sesel. OK? Nou pa'n fer parey Moris, zis pran lendepandans, apre repiblik, Sesel in ganny repiblik avan li. E Msye René ti annan en vizyon vreman, vreman, mon pa konpran. OK? Nou bezwen analiz en pti pe. I difisil pour ganny konpran, me Bondye donn sakenn son don. Apre sa, dan sa nou'n antre dan one party state. Ankor nou bezwen lev sa banner endepandan. Si pa ti pran sa lendepandans, ti enposib pour li fer son bann faz kot in arive. E one party state in anmenn nou kot fodre nou ale. Enn bann desizyon ki'n ganny pran, ti pran bann desizyon dan lentere lepep Seselwa. Akoz? Akoz sa letan nou konnen pour dir later ti bann msye isi laba, anler la kot Union Vale, i konmans anba kot prizon, i anmenn anler ziska Mont Signal pour Msye Frichot. En? Msye Frichot. Apre lezot mon pa mansyonnen, letan i pou limite. E la in partaz avek sakenn dimoun en bout. Avek bann dimoun, e lezot landrwa ki'n arive, se son gran plan sa. Ou pa pou kapab fer sa en pti pe anba multi-party and so on and so forth. Be dan one state party, i pran, i kapab, i ti kapab fer, e in arive fer li. E menm letan Msye Mancham ti vin an 92, ti annan en raporter ti demann li, “Msye Mancham, eski i annan devlopman dan Sesel?” I ti reponn wi, e sa i rikorde sa, en. “Wi, i annan devlopman. Ler msye, ouswa ler sef i dir al fer sa, ou ale, ou al fer.” E se sa ki Sesel pa'n trennen avek dan Lasanble, avek bann lezot eleman, serten diplomasi ou politik, prezan finalman i met retar dan devlopman. E pandan sa, let's say sa 16 a 15 an, one state party, nou'n bouze. E Msye René in pran desizyon ankor pour, akoz ankor mon lev lanmen avek lendepandans, en. San lendepandans, tousala pa ti pe kapab arive. Avek lendepandans ankor, in deside pour annou bouze, in prepar landrwa, in pran landrwa, dimoun in ganny later, dimoun in konstri se li, dimoun in ganny flat, gouvernman in ganny flat, in met bann dimoun ladan. Prezan en lot keksoz, annou bouz pli devan. Konblaz. Konblaz i en lot keksoz, san lendepandans ti enposib pour nou ganny konblaz. Se atraver lendepandans, atraver bann desizyon ki ti pran vreman entelizan, ki ozordi nou annan konblaz. E nou konnen pour dir parti Msye Wavel, UO, ti pa ti against, zot ti against sa zafer konblaz. E dan zot zournal ti annan. OK? Alors nou konman bann veteran, bann dimoun serye sa lepok ki ti pe ede pour kapab konstri Sesel, nou ti antann sa, nou ti konnen sa. E devlopman in arive, nou'n antre dan 43 an. Dan 43 an, nou'n antre dan miltiparti. Miltiparti nou'n antre, e Msye René in al ankor ziska totalman, sorry, mon repet ankor, 43 an. Apre 43 an, nou antre dan en lot eleksyon ki en parti politik, LDS, i vin o pouvwar. E ler i vin o pouvwar, Seselwa ti annan en, nou a kapab dir sa, en stanp ek zot. Stanp, sa stanp ki apel, nou rapel lendepandans, letan paviyon ti desann, Madanm Frichot, mon rapel byen. Msye Mancham ti lev lanmen drwat. E Msye René ti lev lanmen gos. OK? I ti pe endik bann politisyen e osi... Wi, apre sa osi, wi. Dan serten letan, wi. Non, ler paviyon ti pe desann. Wi, wi. E nou ti bezwen, ou ti konpran la pour dir sa i serye, i en keksoz pli devan. E Msye René in bouze dan sa direksyon. E nou'n anmenn nou lendepandans. E nou lendepandans in anmenn nou ziska ozordi, i fleri, i en keksoz ki zanmen nou devret bliye. Akoz zanmen nou devret bliye? Akoz sa lepok, pour pran lendepandans, ti annan bann pei Afriken. Zot osi zot ti pe lager pour lendepandans, me ti annan difikilte akoz bann kolonyal ti annan en azanda. OK, sa azanda ti vreman lour ki nou ti pa ankor ariv sa staz pour nou dir non. Me Msye René avek son plan endepandans, e la nou lendepandans in anmenn nou en pti pe pli ouver. Dan 5 an, nou'n ganny nou LDS, ki plizoumwen nou konnen ki mannyer i ete, i annan en politik kapitalis, liberal kapitalis, e Seselwa in ganny lendepandans avek Msye René, nou'n kapab reflesir kisisa sosyalis e kisisa kapitalis. E osi la, avek 2020, in ed nou, fer nou konpran en pti pe practically, bann zenerasyon ki pa konpran sa, zot in konpran, zot in santi pour dir kapitalis i pa anmenn nou an beyond, ouswa kot nou ti ete. In fer en sanzman avek parti US la, dan sans pei Seselwa in elekte Msye Herminie avek son lekip, e la nou la pour nou kontinyen sa lalit lendepandans ki Msye René in konmanse. Mersi. Mersi Msye Constance pour sa parol ki'n tous nou leker. Ser, frer, envite, in ariv sa moman ki nou tou nou pe espere. Mon annan loner envit Vis Prezidan parti, Dokter Marvin Fanny, pour fer son diskour louvertir ofisyel pour legzibisyon La Route vers l'Indépendance. Envite distenge, manm Komite Santral, manm United Seychelles, veteran nou lalit, Msye, Madanm, Manmzel, bonn apremidi. I fer mwan en tre gran plezir, avek gratitid e respe profon pour debout isi tanto kot nou'n rasanble pour sa lekspozisyon spesyal pour komemor 50enm laniverser nou lendepandans. Sa lekspozisyon i plis ki zis en koleksyon portre, dokiman ek memwar. I en parkour atraver enn bann sapit pli enportan ki'n definir listwar en pep ki ti oze reve, determinen pour determin son prop desten, dignite, legalite e souvrennte. I rakont lalit ki ti anmenn nou pei ver lendepandans le 29 Zen 1976. La ki nou pe al selebre 50 an nou lendepandans, nou pa merit bliye ki nou laliberte pa ti par en koensidans e i pa ti inevitab. Ozordi, nou'n rann omaz, nou pou rann omaz a tou bann ki ti anmenn lalit difisil ver lendepandans. Nou rann omaz bann travayer, peser, fermye, ansenyan, zofisye servis piblik, bann madanm, lazenes e bann sitwayen ordiner ki ti partaz sa krwayans ki pep Seselwa i merite determin son prop desten. Nou onor bann manm ek siporter parti SPUP ki ti fonde an 1964, ki ti pare pour zwenn sa demars ver sa lakoz emansipasyon politik e gouvernans pour nou menm. Pli enportan, nou rann omaz a fondater SPUP e enn bann pli gran arsitek nou Sesel modern, Prezidan France Albert René e tou son lekip ki ti otour li. Prezidan René ti plis ki en dirizan politik. I ti en zonm vizyoner ki ti krwar fermeman ki bann zanfan Sesel, pe enport kote i sorti, i merit annan loportinite egal pour reisir dan lavi. I ti krwar ki lendepandans se pa zis en zafer sanz paviyon ek konstitisyon, me ki i merit amelyor lavi dimoun ordiner. Son langazman san ses anver lazistis sosyal, ledikasyon, lasante, lozman ek linite nasyonal, ek linite nasyon, in transform Sesel e etabli fondasyon lo ki nou nasyon i ankor pe debout ozordi. Ler nou fer refleksyon lo sa peryod ant 1964 ziska 1976, i merit fer nou rapel determinasyon bann dimoun ki ti met o defi sa sistenm enzis ki ti la e pouse pour plis partisipasyon dan lavi politik, egalite sosyal e souvrennte nasyonal. Larout pa ti toultan fasil, listwar i montre nou. Ti annan bann dezakor, tansyon politik e bann swa difisil pour fer. Pourtan, bann ki ti pe lite pour lendepandans ti reste ferm dan zot konviksyon ki Sesel i pour Seselwa. Sa lekspozisyon i reflekte sa bann moman. I fer nou reviv bann rali politik, kanpanny, diskour e sakrifis ki ti anglob sa demars nasyonal. I prezerv memwar en zenerasyon ki son devosyon in asire ki bann zenerasyon ki swiv i erit en nasyon lib e endepandan. E mwan e bokou lezot ki la, ki pa ti la sa letan, i en fri sa lalit. Konman United Seychelles, sikseser SPUP, SPPF e Parti Lepep, nou annan en responsabilite pour non selman rapel nou listwar, me osi pour protez li e transmet li avek nou bann zanfan. Plizyer zenn ki pe vizit sa lekspozisyon ozordi in ne plizyer deseni apre lendepandans. Zot pa'n temwany lalit, zot pa'n eksperyans pouvwar kolonyal, pourtan zot in erit laliberte ki lezot bann ki'n vin avan zot in ede garanti. Sa lekspozisyon alors i annan en bi edikasyonnel enportan. I fer nou rapel ki lendepandans i pa zis en levennman istorik, i en responsabilite vivan. Zenerasyon ki'n lalit pour lendepandans in batir nou nasyon. Nou zenerasyon i merit kontinyen ranforsi li. Nou merit a tou pri prezerv nou demokrasi e defann nou souvrennte. Nou merit prezerv nou linite e nou merit kontinyen travay san ses pour en Sesel kot tou sitwayen i annan loportinite pour epanouir. Pandan sa selebrasyon, annou osi rapel ki listwar nou pei i ankor pe ganny ekri. Lespri rezilyans, solidarite e patriyotizm ki ti anmenn nou ver lendepandans i merit kontinyen gid nou fas a bann defi e loportinite ki lavenir pou anmennen. Pour tou bann ki zot non i aparet dan sa lekspozisyon e pour bokou ki zot kontribisyon pa pou zanmen neseserman ganny kaptire dan listwar, nou dir zot mersi. Mersi pour zot sakrifis e pour zot kouraz. Mersi pour ki zot in met konfyans dan nou Sesel. E pour Prezidan René ki son vizyon in ede batir nou nasyon e ki son mark i reste grave dan nou listwar, nou ofer ou nou respe e gratitid pli profon. Mon swete ki sa lekspozisyon i ava enspir refleksyon, lafyerte e lapresyasyon pour sa parkour remarkab par nou pep. Avek sa detrwa mo, i fer mwan en tre gran plezir, avek bokou imilite, pour deklar sa lekspozisyon, Larout ver Lendepandans 1964 a 1976, ofisyelman ouver. Viv memwar bann ki'n lite pour nou lendepandans. Viv nou Repiblik e ki Bondye i kontinyen beni Sesel. Mersi. Mersi Vis-Prezidan pour ou parol ki'n ranforsi nou lafyerte nasyonal. Aprezan nou envit zot pour en moman kiltirel ki annan gran sinifikasyon. En santer ki'n vin en parti nou memwar kolektif. Mon envit Msye John Wirtz pour sant pour nou Desann pour Lendepandans. Manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, lendepandan. Ti zenn zanbat sa flo, anpil pop pour lendepandan. Ti manmzel met tou rob a fler, war swiv lake pour lendepandan. Patat dan fore nou plante, lerouy dan labou pe monte. Mous di myel dan mon bat pe ronfle, tou dimoun byen kontan pe sante. Bel manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, Santriyon pour lendepandan. Ti zenn zanbat sa flo, pli for pour lendepandan. Ti manmzel met tou rob a fler, war swiv lake pour lendepandan. Sesel nou kontan son bote. Le ventwit paviyon i ap flote. Laklos pou sonnen, nou antande, nou tou nou a desann, nou al fete. Bel manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, Santriyon pour lendepandan. Ti zenn zanbat sa flo, anpil pop pour lendepandan. Ti manmzel met tou rob a fler, war swiv lake pour lendepandan. Desann nou tou pour lendepandan. Bel manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, Santriyon pour lendepandan. Ti zenn zanbat sa flo, anpil pop pour lendepandan. Ti manmzel met tou rob a fler, war swiv lake pour lendepandan. Lontan nou kontan later ki antoure partou ek lanmer. Avek son bann zwazo dan lezer, tou nasyon pou kontan nou boner. Bel manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, Santriyon pour lendepandan. Ti zenn zanbat sa flo, anpil pop pour lendepandan. Ti manmzel met tou rob a fler, war swiv lake pour lendepandan. Lontan nou pe rod nou later ki antoure partou ek lanmer. Avek son bann zwazo dan lezer, tou nasyon pou kontan nou boner. Bel manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, Santriyon pour lendepandan. Ti zenn zan tap sa flo, anpil pop pour lendepandan. Ti manmzel met tou a fler, swiv lake pour lendepandan. Bel manman met tou gro zip desann pour lendepandan. Ti papa tap son vere, Santriyon pour lendepandan. Sa flou anpil fok pour lendepandans. Ti manmzel met ou rob a fler, ou a zip lake pour lendepandans. Mersi Msye Witz. Mon oule osi swet labyenveni Minis Rose avek nou. Byenveni Minis. Nou aprezan pas lo en moman spesyal. En moman pour onor, sorry, bann dimoun ki'n kontribye e lite pour nou ariv ganny nou lendepandans. Nou pou alors prosed avek prezantasyon sertifika pour tou bann militan. Nou envit Vis-Prezidan parti, Dokter Fanny, pour remet sa bann sertifika rekonesans avek nou bann militan. Anse Aux Pins. Anse Aux Pins. En reprezantan Anse Aux Pins, silvouple. Anse Boileau. Anse Boileau. Anse Etoile. Anse Royale. Au Cap. Baie Lazare. Bel Air. Bel Ombre. Beau Vallon. En reprezantan Beau Vallon, silvouple. Cascade. English River. En reprezantan English River, please. Glacis. Grand Anse Mahé. Les Mamelles. Mont Buxton. Mont Fleuri. En reprezantan Mont Fleuri, silvouple. Onorab Loze, vin pran sa pour nou. Vin pran sa pour nou, silvouple. Perseverance. Plaisance. Pointe Larue. Port Glaud. Roche Caiman. Saint Louis. Takamaka. Prezan, nou apel Madanm Frichot pour resevwar en token lapre... Madanm Pool, eskiz, eskiz mwan. Pour resevwar en token lapresyasyon sorti kot parti pour tou son kontribisyon. Mersi, Madanm Pool. Mersi, Prezidan. Aprezan, nou envit Prezidan, answit tou bann envite, Vis Prezidan parti, eskize. Answit tou bann envite pour vizit ofisyel legzibisyon. Annou dekouver ansanm nou listwar ki'n form nou pei. Nou progranm pou osi kontinyen avek en pti resepsyon. Nou envit zot tou, apre legzibisyon, pour partaz en moman fraternel otour en pti parti ki'n ganny prepare pour zot. Mersi pour zot prezans, zot respe ek lanmour pour Sesel. Annou kontinyen mars ansanm lo larout ver lendepandans. Mersi. Ti te i dan si front anba, en? Ou ka sa fer yon la, pa laba. British Lanmerik fer baz militer e sa i ti kont. E la nou war kot ti fer bann meeting dan Gordon Square, kot ti envit bann dimoun pou vin met sa lannen pli tar. Isi nou war ler nou ti pe, ler SPUP ti pe lalit pou ganny lendepandans, ti annan en parti ki zot pa ti enterese. E nou reste anba koloni Angle. Alor zot ti fer bann propagann, si nou ganny lendepandans, nou ava kit Sesel. Se sa ki mannyer one of those members, sa general election ki ti fer an 1977, ti kote problenm e se dimoun ki sa bann dimoun ki ti SPUP ganny eleksyon, nou ti annan. E la nou war bann lamars, bann meeting ki ti ganny fer Gordon Square e sa ti en lamars ki ti enportan kot dimoun ti sorti Anse Royale, Anse Aux Pins ti desann pou lite kont lenzistis sosyal dan pei. La ankor nou pou war an 70 kot ti fer premye eleksyon, kot ti determinen lekel bann reprezantan parti ki pou al Langleter, pou al fer bann laranzman pou nou kapab ganny lendepandans. E sa ti bann dimoun ki ti ganny sa eleksyon. E la nou war bann reprezantan ki ti al Langleter, la bann ki ti al Langleter, ti al pou ganny lendepandans, ti al fer meeting avek Angle e sa ti sa enn la ti premye. E la nou war 73, Freedom March, ankor nou ti anvi nou lendepandans, ti lalit, la ankor nou war kot i determinen ki nou ti pou lendepandans. La ankor, meeting, eleksyon ki ti ganny fer pour lezislatif, kot ankor nou war se kandida SPUP ki ti ganny elekte dan sa eleksyon. La ankor nou war bann dimoun ki ti ganny elekte, se bann dimoun osi ki ti ale pou al miting ankor Langleter, dezyenm miting ki ti ganny fer an Angleter pou eleksyon. Parey nou war, SPUP ankor. E la nou war bann madanm zot an rouz. E se bann madanm ki ti lead SPUP. Si sa pa bann madanm ki for sa letan. Akoz se bann madanm? Se bann madanm ki ti soufer, ki ti war lasoufrans pou lakaz. Se zot ki ti reste lo lakaz, ti war lanmizer, lasoufrans. Se sa ki fer al devan, swiv, reste leve pou kapab ganny lendepandans. Premye meeting an 75, SPUP, kot ti ganny determinen ki nou pe fer nou lendepandans. La ankor nou pou war ler ti fer 75 Constitutional Conference ti fer an Angleter, sa bann delegasyon ki ti ale, nou war bann dimoun ki ti ladan. E avan, sa ti opening speech ki Prezidan Rene ti fer an Angleter pou konstitisyonnel. La nou war Langleter, la, bann dimoun ki ti partisip ladan. E isi nou war se bann serten konferans, sa 19. Avan ti al Angleter 76, dernyen konferans, e sa i ti fer kominike avan ti al Angleter 76. E la, dernyen konferans. Premye Cabinet Ministers ki Sesel ti annan, an 76. Avan lendepandans, konmsi zour lendepandans, sa nou Cabinet Ministers, e la ankor, nou war ki nou ti pe rod nou lendepandans, kot nou ti ganny bate. E isi, kontinyen nou pouse. E isi, se zour lendepandans. Avan lendepandans, sa pou nou fer 1 an lendepandans. Sa ti en sinyal. La, vreman, premye diskour ki ti fer zour lendepandans apre liberasyon an 1977. Sa ki en diskour ki nou dir vreman, vreman, vreman enportan dan nou listwar. E si nou pou lir li, e nou pa kapab konpran, nou pa kapab mete. Si nou lir li, akoz i ti koz lo tou laspe, non.